Yé la tout moun, jòdla an ka montré zòt kijan pou palé anlè mayé-la adan lang Gwadloup. Alòs, mayé-la sé on alyansman dé moun ka fè ansanm ansanm, on jan ofisyèl, konsa yo ka fòmé on lyannaj ki an lanmou. Tini plizyè dòt mo pou di mo-lasa, tankon mayé, nòs. Toupannan mayé-la, lapli té ka fifiné. Pakont, vin vwè, yo pòtokò mayé, mé yo té ja alyansé, é apré sa, yo ka mayé douvan légliz. Sé sa nou sav kriyé on béni rété. Lè ou vwè plizyè moun ka alyansé on jan ofisyèl, tini vèb kontèl lyanné, mayé, fè nòs. Dyab-la ka mayé fi a-y dèyè légliz. Apré mayé-la, tini on ti péryòd otila yo sav vwayajé, yo sav pwofité, yo pé fè on pakèt biten, é sé sa moun ka kriyé nich myèl. Yo ay Sent-Lisi pou viv nich myèl a yo. Konyéla, vidéo-la ja fin, kifè an tini èspwa i té a gou a zòt, épi a on dòt solèy.